Enaandek, enaandek. Miinaande, miinaande. Mskwaa, mskwaa. Waabshkaa, waabshkaa. Makadewaa, makadewaa. Ozhaawshkwaa, ozhaawshkwaa. Zhoomnaande, zhoomnaande. Ozaawaa, ozaawaa. Kiiwaande, kiiwaande. Zhoonyaawaande, zhoonyaawaande. Giniiwaande, giniiwaande. Waabaande, waabaande. Ozaawmingaande, ozaawmingaande. Wegonesh enaandek miinwaa e-aawang? Wegonesh enaandek miinwaa e-aawang? Miinaande pabwin. Miinaande pabwin. Mskwaa shkwaandem. Mskwaa shkwaandem. Waabshkaa jiimaan. Waabshkaa jiimaan. Makadewaa makizin. Makadewaa makizin. Ozhaawshkwaa doopwin. Ozhaawshkwaa doopwin. Zhoomnaande agiiwegan. Zhoomnaande agiiwegan. Ozaawaa waaskones. Ozaawaa waaskones. Kiiwaande mitig-emkwaan. Kiiwaande mitig-emkwaan. Zhoonyaawaande bdakjiigan. Zhoonyaawaande bdakjiigan. Giniiwaande mjigoode. Giniiwaande mjigoode. Waabaande miiknoot. Waabaande miiknoot. Ozaawmingaande biiskawaagan. Ozaawmingaande biiskawaagan. Wegonesh gaa-naandek? Wegonesh gaa-naandek? Wegonesh gaa-naandek makizin? Wegonesh gaa-naandek makizin? Makadewaa. Makadewaa. Wegonesh gaa-naandek pabwin? Wegonesh gaa-naandek pabwin? Miinaande. Miinaande. Wegonesh gaa-naandek doopwin? Wegonesh gaa-naandek doopwin? Ozhaawshkwaa. Ozhaawshkwaa. Wegonesh gaa-naandek jiimaan? Wegonesh gaa-naandek jiimaan? Waabshkaa. Waabshkaa. Wegonesh gaa-naandek emkwaan? Wegonesh gaa-naandek emkwaan? Kiiwaande. Kiiwaande. Wegonesh gaa-naandek shkwaandem? Wegonesh gaa-naandek shkwaandem? Mskwaa. Mskwaa. Wegonesh gaa-naandek mjigoode? Wegonesh gaa-naandek mjigoode? Giniiwaande. Giniiwaande. Wegonesh gaa-naandek bdakjiigan? Wegonesh gaa-naandek bdakjiigan? Zhoonyaawaande. Zhoonyaawaande. Wegonesh gaa-naandek waaskones? Wegonesh gaa-naandek waaskones? Ozaawaa. Ozaawaa. Wegonesh gaa-naandek miiknoot? Wegonesh gaa-naandek miiknoot? Waabaande. Waabaande. Wegonesh gaa-naandek agiiwegan? Wegonesh gaa-naandek agiiwegan? Zhoomnaande. Zhoomnaande. Wegonesh gaa-naandek biiskawaagan? Wegonesh gaa-naandek biiskawaagan? Ozaawmingaande. Ozaawmingaande. Enaandek. Enaandek.